कस्तर कहूँ मम्मी ने कि मांडो कर दो मारो, कस्तर कहूँ? देखा, तो कहूँ, बात तो छेड़ू। का रे छोरा, थने तांसी वैरी कई? इंग्लिश देवा के दवा हवा कर, कई तांसी वैरी, थने खाऊं खाऊं कर रो। अरे तांसी वैरी कोई, मु कई कह रो। एक बात कहूँ। हाँ? के नी, कई कह रो मने, के फटाफट, फिर रोटी करनी मारे। अरे मु यूं कह रो कि आपे कई है कि आपके काम वे कोनी अतरू। तो कई करा, का तो कई ए, मांडो वांडो कर दो तो लाड़ी आई जाएगा तो काम करेगा। अरे, मु तो आज कर दूं, पर कई है कि कोई पामणो ज नी आई रो। कोई पामणो आवे, अगे करवावारो आवे तो आपणे करा भी सही। ए सोरा, यो कमाड़ कौन फरकी रो, आई री हूँ। अरे, पामणो नी आवे, मार कने एक है आदमी बीच में, वो थोड़ा घना पया लेगा, ने करी देगा वो। आप को तो बात करूँ फिर। ने का रे पया रो कह रो ने, पया तो आपड़ा कने है कोनी, हैं? पया तो है कोनी, क्यां ती लावांगा? अरे हाँ, पया कई, आपड़े कई करा, काम करा, वीगो खान वेच दा बार, कई फर्क पड़ेगा उन्हीं में? हो, वीगो खान वेची ने 60-70 हजार रुपया लेगा, तो उन्हें दे दांगा ने, थोड़ा बहुत मांडो वांडो हो जाएगा आपड़े। यो काम खत्म। हाँ, हाँ, था पप्पा कठे नी वेसन देगा, हाँ। वे कई खेत वेसन देगा वीगो खान। एक काम करो, वीगो खान नी वेसे रहा, एक काम कर, समूह वमूह ले ला आपड़े। हाँ, लाख खान रुपया रो समूह ले ला, भरता रहांगा, लाड़ी भी आई जाएगा, सब काम हो जाएगा। अरे, पर ले चला, पर अब साल दो साल और रुक हाल, हाल क्या उम्र वी थारी। अरे, उम्र री बात नी कर रो, मु तो यूं कही रो कि आपके काम नी वे। हाँ, कई है कि थोड़ो बहुत आवेगा, आपरो कई है कि रोटी करेगा, पानी भरेगा, कचरो काढ़ेगा, तो कई है कि आपरे फायदो रहेगा। मु तो आड़ी बात कही रो। तो बीच में और अतरा पया लेगा। हाँ, लेगा ही तो, थोड़ा घना आई देगा ने, थोड़ा मने देगा ने, आई देगा। ऐसा करी ने करे ही तो कमावा ते बेटा के। अरे न्यू पामणो ज नी आई रो ने, आई भी रहा तो नौकरी वाला होदी रहा है। आपणे क्यां ती लावा नौकरी आपड़े? वाह, तो मु काम करूंगा, समूह वमूह करेला आपड़े, लोन करेला, ने लाख खान रुपया करेला, वणी में ती 70-80 हजार रुपया जो भी लेगा दे दांगा, ने बाकी आपड़े खर्चो पानी हो जाएगा। वाह, तो कर, कहूंगा थारे पप्पा जी ने तो हमजाड़ दूंगा मु, कस्तर कही है। देखा, फोन लगाने पूछूं, मारे नंबर है, वणी रखिया था, वणी दिन मिलियो तो, तो वणी नंबर लीधा मैं, बात करूं देखा बार। अरे, तू तो पहला थी तैयारी करीने बैठो देखा। सब काम काज है, सब नंबर राखना पड़े। ये नंबर काढ़िया ने ये लगाड़िया। अरे सर नमस्ते। हाँ, और कई हाल है? हैं? हेलो, कौन बोल रहे हो? अरे, मु वण दिन चाय री होटल पे नी मिल्यो तो मु। हाँ, कारू, कारू। अच्छा, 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 हाँ, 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 और क्या, बोलो। अरे, वण दिन शादी रे विषय में बात करी थी नी, तो ये करो नी यार, आपणे वे तो ज्ञान के करो, जमाड़ो, तो पेमेंट जो भी लागेगा, दे दांगा। अरे हाँ, है, आपणे उसमें मतलब है, पर कई है कि थोड़ा बहुत पैसो खर्च करना पड़ेगा। हाँ, ये कई है गरीब है, तो कई है थोड़ा बहुत करना पड़ेगा मने व्यवस्था। तो आप पेमेंट की व्यवस्था करो, फिर करूँ, आगे बात करूँ। अरे, पेमेंट तो कंप्लीट है, कई बात नी, बस लोन करायो, 1 लाख रो समूह मिल जाएगा मने। वण दिन साब मिला था, तो दे रहा था अभी। पहला समूह वई गयो कंप्लीट, अबे एक और मिलेगा, तो वो 1 लाख रुपया करांगा, तो वई जाएगा उनमें काम। वाह, तो फिर आओ, 1-2 दिन में आओ, मु आऊँ गाम में देने, फिर करा आपणे। चलो, ठीक है। ये कही रहा था, जुगाड़ कर देगा 1-2 दिन में। खरी मम्मी, का उदास उदास? का बेटा, का रे नाना, लाड़ी लाया ने 1 महीनो हो गयो, ने अबार तक उन्हें एक हरी तोकी ने आई रही नी मेली, का नी तो कसरो काढ़े, नी ठामड़ा मांजे, नी रोटी करे, हैं? मैं तो कीधुं नवी नवी है, कई बात नी कर ले, अबार बेटी है, कई दिक्कत नी। पर का काम करवा तो लाया ने, मारेज का रेट लिख रही है अगरी। अरे, पर अबार कई भी नी सको काम रू। हाँ, ज्यादा अबार नवे नवे लाया, अबार कई भी नी सको काम रू। करेगा धीरे धीरे, हरम आवेगा तो खुद ही करेगा, हैं? अतरे आपड़े करो, कई फर्क पड़े? ने का रे थू तो कह रहे तो के, थाक ते काम नी वे, काम नी वे, अड़ी बात लाई रहा तो काम कराओ के अबे थोड़ा बहुत तो, ज्यादा नी तो कसरो ने ठामड़ा मांजेगा। अरे, शुरू थी कई है कि अतरू काम करियो कोनी। तो कई है, भणाई में रिया तो कई है कि अबे काम वे कोनी। अड़ी बात है, ठीक है, कर लांगा थोड़ा, तू देख, जाई ने टल्लो मारू देखा कई के। हाँ, जाई ने कीजे, के कई उंदी पड़ी थकी है, हैं? काम करे थोड़ू घणू के। रे दन भर टीवी देखे, आको दिन लिख रही कोनी, लेना बंद वे जाई, बाहर ने लिख रहे, खाली घुमा फिरवा ने। हाँ, हाँ, देखा जाई रहूं। हाँ, थोड़ी ललकारेगा, जैसे अक्कल आवेगा, जैसे काम करेगा। ओहो, बड़ी गर्मी लगी रही ने, लाइटें भी चली गई अभी। अच्छा आ रहा था सीरियल, ने लाइटें चली गई। बहुत लाइटें जाती हैं तो गाँव में। कस्तर कहूँ, कस्तर कहूँ के काम कर जाई ने, कस्तर कहूँ। ज्यादा कई भी कही नी सको, ललकार नी सको। पया देई ने लाया। हाँ। क्या बात है, क्या सोच में पड़ गए तुम? अरे, मु के कह रो कि यूं कह रो कि आपरे नी हाथ पग दुखेगा नी, तो कई है कि बेटा बेटा हम्बाई जा। तो थोड़ो घणो कई आपरे कई काम करांगे नी, जैसे कई झाड़ू वाड़ू है, बर्तन अर्तन कई वकाला नी थोड़ो बहुत नी, तो कसरत हो जाए, खून रो दौड़ाव हो जाए। अरे, थोड़ो बहुत करनो चाहिए, यूं के डॉक्टर। हाँ तो करो ना, किसने मना बोलिया तुमको? अरे, मु मारो नी कही रो, मु तो कई है कि मु दूसरा रो कही रो, मतलब कोई बेठा रे नी तो फिर कई है कि वो खून रो दौड़ाव नी वे, थोड़ो बहुत कई है काम करनो चाहिए। हाँ तो जाके दूसरों को बोलो ना, मुझे क्यों परेशान कर रहे हो यहाँ? मैं तो बैठी हूँ, टीवी देख रही हूँ मैं तो। अरे मारो मतलब दूसरा नी, आपणे मतलब आपरो कही रहूं। क्या मतलब तुम्हारा है? मुझे नहीं आते काम करने, झाड़ू बर्तन मुझे नहीं आते। हाँ, मुझे कुछ नहीं आता है झाड़ू बर्तन काम काज। हाँ, न्यू थोड़ी कही रहूं, न्यू नी कही रहूं कि झाड़ू बर्तन करो, एक कसरत वई जा के न्यू कसरत वई जाएगा, खून तो दौड़ावे, बीमारियां नी वे, अड़ी बात है। हाँ, तो मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो बैठूँ, मैं तो आराम करती हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। पहले भी किया मैंने वैसे ही, कुछ भी नहीं होता मुझे। चलो ठीक है, आराम करो, आराम है ना, आ जाएगी अभी लाइट है, आ जाएगी। ठीक है, ठीक है। अरे सुनो, ये गाँव में क्या लाइटें बहुत जाती है, तो क्या है कि इन्वर्टर लगवा दो यार मुझे। हाँ, पंखा, गर्मी बहुत लग रही है मुझे, अब क्या है कि इन्वर्टर चाहिएगा। हाँ। काम तो कोड़ी रो नी करे, गर्मी काई लागी री? क्या बात है, बोलती बंद हो गई तुम्हारी तो? नहीं, नहीं, ऐसी बात नहीं है। कोई बात नहीं, अगर आपके पास अगर पेमेंट नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं ऐसे ही रह लूंगी, कोई दिक्कत नहीं। अरे पेमेंट, पेमेंट तो घणो पड़ियो आपणा कने। मु तो होसी रो तो के कसी कंपनी लगाड़ा, कसो हाउ रहेगा यूं। अड़ी बात होसी रो तो, दिमाग लगाड़ो तो मैं कीधु अच्छो रो लगाड़ांगा। कई बात है नाना, आयो कोनी, मलक देर वई गी, हमजाड़न गयो, कई करवन गयो? कई कयू, कीधु तू फेर काम रो? हाँ, काम रो तो कीधु तू, पर करेगा काम, पर कई अबार कई एक ताव आई रो। हाँ, थोड़ो माथो दुखी रो, तो मैं कीधु वा, आराम करवा दो यार, न्यू कीधु मैं। चलो वा, करेसगा एक दो दिन में, कई फरक पड़े। हाँ, करेसगा। नाना, बारी लोगे लायो रे, या तो ऊटी ने हरी तक नी तोके आई रे, मिले ही कोनी आ तो। 6 महीना वेवा ने आया, अबे तक कई कसरो ही नी काढ़ियो। आराम ती बस आराम करे, टीवी देखे ने, मोबाइल चलाड़े ने, हापड़े ने, धोपड़े ने, बस योज काम है। कई बात नी, चलाड़े, कई दिक्कत थोड़ी आपणा ने। अरे चलाड़े दिक्कत कोनी, पर काम रो तो के, थोड़ो बहुत मारे काम करे, मारे तो और काम बढ़ी गयो करे ने। अरे, मु एक काम करूं, एक काम करा, एक नाटक करा। आप है नी, कसरो काढ़ो यहाँ बाहर ने, झाड़ू लेने कसरो काढ़ो, तो मु कहूँगा के, "अरे मम्मी, रहने दो, कसरो मु काढ़ूंगा।" ने आप कीजो के, "हाँ, हाँ, मु काढ़ूंगा, न्यू काढ़ूंगा।" तो दो ही लड़ांगा ऐसा कि, "नी, नी, मु काढ़ूंगा," मु कहूँगा, "नी, नी, मु काढ़ूंगा।" तो देखे, हरम आवेगा। तो केगा, "वा, चलो, दो ही लड़ो मती, मु काढ़ दूंगा।" धीरे धीरे ऐसा काम करावांगा। ने फेर धीरे धीरे वे ठामड़ा करोगा, फेर मु कहूँगा, "ला, मु मांजू।" तो वने हरम आवेगा, "ला, मैं कर देतू साफ।" तो धीरे धीरे फेर कई के आदत पड़ जाएगा, फेर करवा लग जाएगा। वा तो मु लाऊं हंजवारी, ने फेर बाद में मु काढ़ूं, ने फेर कहूँ, "अरे, पग दुखी रहा मारे ने, हंजवारी काढ़ दूं ने, टेकड़ा हांगे।" तो कहिएगा, "ला, मने दे दे, मु काढ़ दूंगा।" अरे, पग दुखी रहा, फेर आवेगा, हुणेगा, हाका करके ने कहांगा आपड़े। अब करेगा आपणो प्लान काम। ना रहेगा बांस, ना बजेगी बांसुरी। हाँ, अबे कसरो काढ़ो न, मु कहूंगा, हाका करूंगा के अरे मत काढ़ो, करो स्टार्ट। अरे नाना, कसरो फेर दू रे, हाथ पग दुखी रहा, या टेकड़ा हांगेगा, कसरो फेर दा, कोई पामणा कोई आवे तो कई केगा, हड़ पड़ पड़ी है। हाँ, कटे नी काढ़ो कसरो, मु काढ़ूंगा कसरो। हाँ, आपने कटे नी करवा दू काम, मु करूंगा। हगरो काम मु करूंगा। हाँ मम्मी, क्या हो रहा है अभी? अरे कटे नी कसरो काढ़न दू मु, मु करूंगा हगरो काम। ला मने दो यो झाड़ू, मने दो। नी बेटा नी, मुज करूंगा, हगरो काम मुज करूंगा। मु अब जिंदी हूँ के। ओहो, ये क्यों दोनों चिल्ला रहे जोर जोर से, हैं? कटे नी, कटे नी करूँ दू। अबे तो एक ठामड़ो हाथ में लेवा दूंगा। आराम ती बहु, हगरो काम मु करूंगा। नी बेटा नी, मु थने नी करूँ दू, मुस करूंगा, मुस करूंगा। ओहो, समझाना पड़ेगा, चिल्ला रहे हैं यार, जाके देखना पड़ेगा। यो झाड़ू मने दो, मु काढूंगा। नी बेटा नी, कटे नी करवा दूं थाने काम, मु करूंगा। देणो पड़ेगा। देखो तो पासे आई री कि नी आई री? हाँ, आई री, आई री। अरे मम्मी जी, क्यों झगड़ रहे हो दोनों, हैं? एक झाड़ू के लिए इतनी इतनी लड़ाई? अरे बेटा, झाड़ू वाते लड़ाई कोनी, कसरो काढ़वा वाते लड़ाई वई री। के यो कई रो मु काढ़ूंगा, ने मु कई रो मु काढ़ूंगा, मैं कीधु मारा हाथ पग दुखी रहा, मु काढ़ दूंगा। थाने बेटा नी काढ़ूं, अड़ी बात है। बस इतनी सी बात, ला मुझे दो झाड़ू। लगता है प्लान कामयाब हो गया। नी, नी बेटा, थाने थोड़ी काम करवा रहा है, हाँ? मैं थोड़ी ना कर रही, मैं तो आपको बता रही कि कैसे करना है, है ना? एक महीने में 30 दिन होते हैं, तो दोनों लड़ो झगड़ो मत, क्योंकि घर का काम है, इसमें करने में कोई शर्म की बात नहीं है। देख, तू तो कई रो तो काम नी करे, देख, कसे काम करे, असी टनटनाट, हाँ? टनटनाट लाड़ी है। मैं कदी कीधु, मैं तो कीधु कोनी आपने। मतलब आज थी 30 दिन महीनो तूस करेगा है नी, डेली तूस कसरो काढ़ेगा है नी? किसने बोला? अरे मैं तो तुम दोनों को समझा रही कि एक महीने में 30 दिन होते हैं, तो 15 दिन आप करना है ना, 15 दिन ये करेंगे, ठीक है? अब लड़ाई झगड़ा मत करना, मैं जा रही हूँ टीवी देखने के लिए। पारी ओ दिन लायो रे थुई। अरे तो झाड़ू काम सु करियो, मली क्या रहा? थारा देवा वाते उबा मोर पे। रुक रुक, क्या नाई रो?